เวลาเข้ากรุเข้าโรง โอ้ ใจอ่อนนะเด้ รอวันเวลาเข้ากรุเข้าโรง เข้าวัด เข้าวัดยังแควนหน่อยกะ เข้าโรงพยาบาล ในที่สุดก็เข้าป่าเหวป่าจ้า ดู ตางใดตางหนึ่ง เนี่ย อันนี้นะ ข้อที่ 3 นะ ข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่ 3 แก่สุกสุกดิบดิบเอาแล้ว แก่ว่าแก่ตำ แก่ตำตึก บ่ขึ้น เปิ้นว่าบ่ขึ้นบ่ลุ่งประเภทนี้ เปิ้นเรียกว่าเฒ่าหัวงู เปิ้นว่าเฒ่าหัวงู ตี้เขาฮ้องกันว่านะ อันหยังก็ ทำนองนั้นน่ะนะ เฒ่าหัวงูทำนองนั้นน่ะ เปิ้นว่านะ ว่าคุ้มดีคุ้มฮ้าย บ่ค่อยมีน้ำทำกำสอนไว้ประดับติดโตตนกำแล้วแหละนะ วัดก็บ่ได้เข้า พระเจ้าก็บ่ได้ไหว้นะ ขันเข้าตอกดอกไม้ก็บ่หันตื้อเข้าวัดเอ้ยนะ บ่มีหิริความละอาย เฒ่าประเภทนี้เปิ้นว่าเฒ่าหูวายว่ะ เฒ่าซ่าหูวายนะ เฒ่าดายดอกนี่ เฒ่าเถื่อนเฒ่าป่านี่เหรอ เปิ้นจะหือ เฒ่าเถิน เปิ้นว่าเฒ่าเถินเฒ่าป่า แล้วก็เฒ่าฮาเฒ่าผี เนาะ อันนี้นะ ประเภทนี้นะ เสียศักดิ์ศรีโตเก่า บ่มีกา อันนี้ประเภทที่ 3 เนี่ย บ่ต้องไป ประเภทสุดท้าย 4 เนอะ หลวงเนอะ อันนี้ประเภทที่ 4 นี่สุดท้ายนี่ ปิ้นป้อหลวงแม่หลวงเขานี่กะ ปิ้นหมู่ศรัทธาเฮาเจ้าข้าตังหลายเนี่ยเนอะ เปิ้นว่าข้อที่ 4 นี่ปิ้นเฒ่า ศีลเฒ่าธรรมนี่ จิตใจใฝ่ตั้งดี มีสติ มีสัมปชัญญะ วางโตวางตนเหมาะสมนะ บ่จ่มบ่ด่าไผ บ่ด่าลูกบ่ด่าหลาน มีเมตตา มีพรหมวิหารธรรม เมตตา อินดูคุณา กรุณา มีความ มีความฮัก ความสงสาร เอื้ออาทรต่อลูกต่อเต้า มุทิตา นี่ เปิ้นว่าพลอยยินดีกับลูกกับหลานเนอะ เขาได้ดิบได้ดีแล้วก็อันมุทิตาของเขา เปิ้นว่าเปิ้นบ้านเปิ้นจองนะ บ่คิดอิจฉาริษยาหยัง เปิ้นได้ดิบได้ดีก็พอยินดีกับเปิ้นนี่นะ บ่จ๋านินทากำฮ้ายหื้อเปิ้นนะ บ่หวั่นไหวต่อกำเสียดสีนินทา ปิ้นตี้นับถือ ปิ้นตี้หน้านับถือของวงศาคณาญาติ ปิ้นลมโพลมไซของลูกของหลานเนอะ แล้วก็ ปิ้นเฒ่าโพธินิพพาน นี่ แม่หลวงเขาเนี่ยกะ ป้อหลวงเขาเนี่ย ตี้ฟังเนี่ยนะ แม่นหมดอะ ตี้เปิ้นฟังก็แม่นหมดอะนะ ปิ้นเฒ่าโพธินิพพาน เฒ่าลูกหลานไหว นี่ เดือนจีปีใหม่มานี่นะ โปรด โอ้โห ลูกหลานก็จะมานี่ เอาข้าวแคบข้าวแตนมานี่ เอาเสื้อเอาผ้าใหม่ มา เอามาตานหื้อป้อหลวงอีแม่หลวงนี่นะ แล้วก็แหมเฒ่านะ สูขอพายังปลูกแล้วบ่า ยังมาทำงานลุงหนานี่พ้อง มันก็แล้วแต่ปะละมีไผมันน่ะเนาะ อันนี้เปิ้นก็เฒ่าลูกหลานไหวเนอะ คันไผพบใสก็ใค่ได้ แล้วก็ยินดี ปิ้นตี้ยินดี แล้วก็เหมือนมีแก้วมีแสงอยู่กับบ้านกับจองเนอะ จุ่มเน่อยินใจ เปิ้นว่าดังกำพังเพย เปิ้นว่า เฮ้อ ดังกำพังเพย เปิ้นว่า จอมปลวกอยู่กลางตุงกลางนา เปิ้นเรียกว่าแสงเขา คนเฒ่าอยู่กับฮอกับเฮิน เปิ้นว่าแสงฮอแสงเฮินอยู่เนาะ นะ ก็หมายเอาคนเฒ่าตี้มีศีลมีธรรมอย่างป้อหลวงแม่หลวงเขานี่กะนะ ฉะนั้นต้านสาธุชน คนดีมีสติปัญญา การพิจารณา มหันตภัยแห่งความชรา ความเฒ่าความแก่นี่นะ มันมาเยือนเฮาแล้ว แน่ ส่วนว่า ส่วนมากเพียงแต่ ฮู้หันของคนอื่นเนี่ย โอ้ เปิ้นว่าคิงก็เฒ่านักแก่ดูได้นะ ตุลุงก็ไปหันเขาว่า โอ้ สูเขาก็เฒ่านักแก่นะ มาแย่งผัวแวนบุตรสะดุ้งยา เปิ้นว่าเฮาเฒ่าหรือเขา เปิ้นว่าอื่น ไปว่าให้คนอื่น แล้วก็เลย ว่าคนอื่นนี่เฒ่าชรา คนอื่น วิพากษ์วิจารณ์ เล่าขวัญเปิ้น กล่าวขวัญเปิ้น บ่ได้นึกโหนถึงโตเก่านะ วันหนึ่งเฮาก็จะต้องเฒ่าแก่ชราเหมือนกันหมดนะ ดังที่พระบรมศาสดาเปิ้นตรัสไว้ว่า ชาติปิตุกขา นะ ชราปิทุกขา ก็คือความเกิดก็มาปิ้นทุกข์แต๊เนอ ความชรา ความเฒ่า ความแก่ก็มาปิ้นทุกข์เนอ สุดท้าย ชราปิทุกขา เกิดก็ปิ้นทุกข์ เมื่อว่ามีแก่ ก็มีพยาธิ ทุกขา ความเจ็บป่วยเมื่อยไข้ ความปิ้นทุกข์นี่ ความเจ็บป่วยก็ปิ้นทุกข์ เมื่อว่าเฮามากึ๊ดถึงก็มีมรณสติ มรณาปิทุกขา ก็คือความตายก็ปิ้นทุกข์นี่ ก็ตายก็ปิ้นทุกข์นี่ ทุกข์กับลูกกับหลานพองนะ จ้วยกั๋นนะบ่านะ เปิ้นได้ซ่อมเด้อนะ หยังก็ประหยัดพอง ความเฒ่าความแก่ ถึงว่าปุถุชน คนสามัญชน คนธรรมดา ก็ยังคงบ่มีไผยอมรับนะ ยอมรับความเต็ม เห็นหน่อยเด้อนะลุงเด้อ เดี๋ยวยังจะว่าทำเมืองอยู่นะ คนตี้เกยฮัก คนเกยฮัก เกย เกยไปมาหาสู่ สนิทสนมกั๋น จากกั๋นไปนมนาน ปอมาหันกั๋นในงาน มาปะใส่กั๋น เอ้า ก็มักจะถามกั๋นว่า เดี๋ยวนี้อายุได้เต้าใดอ๋อ สบายดีก่อ เนี่ย เปิ้นจะตักตายกั๋นจะอี้นะ ความจริงนี่เปิ้นจะหื้อถูกต้อง เปิ้นก็บอกว่า โอ้ ปี๋นี้นี่อายุเสี้ยงไปเต้าใดแล้วจ๊า เนี่ยนะ อายุเสี้ยงไปเต้าหื้อแล้ว ไปเต้าใดแล้ว อี้ถึงจะถูกว่า เปิ้นว่านะ เพราะอายุตี้ได้มาก็คือเวลาก๋านตี้ผ่านไปแล้ว เฮาก็เฒ่าแก่มาติ๊กๆ ก็บ่สามารถตี้จะเอาคืนมาได้แม้แต่วันเดียวเนอะ มีภาษิตเปิ้นกล่าวรับรองไว้ว่า อัจจยันติ อโหรัตตา ชีวิตัง อายุขียติ มัจจานัง กุนนะทีนัง วะโอทะกัง ก็หมายความว่าไอ้เนี่ย เปิ้นแปลเป็นไทยนะ วันคืนนั้นย่อมล่วงไป ล่วงไป ชีวิตเฮาก็ย่อมหมดไป หมดไปเนอะ อายุของสัตว์หมด ย่อมหมดไป เหมือนน้ำตี้มันเหือดแห้ง แม่น้ำน้อยมันเหือดแห้งไป วาบ กำเดียวก็แห้งไปอะนะ ฉะนั้นกำว่าแก่ ฟังแล้วมันหดหู่หัวใจ๋ มันบ่ลื่นหูนะ มันจะเงียบเหงาเศร้าซึม นำมาสิ่งดีๆ นำเอาสิ่งดีๆ ออกไปนะ ก็เอาหยังไปอะพองนะ ก็ตี้เฮาเกยฮักมันอะหยังพอง ความสวย ความงาม ความหล่อนี่มันเอาไปหมดอะ บ่หื้อเฮาปิ้นตุ๊กข์ได้จะได้เนาะ ต๋าตี้เกยดำสนิท ปุดตู้ผ่อหยังก็ผ่อไก๋ ผ่อไก๋ แสหูคิมได้หมด โอ้ ก็ปิ้นต๋าสองจั้นไปนะ กำใส่แว่นนี่อ่านได้ ดู ตุ๊ลุงก็ว่านั่นนะ แล้วปะนิมนต์ไปเตะตี้หั้นตี้นี่ แล้วปุดตู้กั๋นมีแว่นนะ ปุดตู้กั๋นปันก็ได้เลย เอาบ่ได้ ต๋าฝาดต๋าฟางว่าเนี่ยเนาะ เหลืออ่าน เหลือใส่แว่นนี่อ่านเปากุ๊กกุ๊กมามะเนี่ยนะ แข้งขาตี้เกยดีดพึดๆ ก็มันขึ้นห้วย ขึ้นดอยลอยห้วยก้านี่ ขึ้นดอยปิ้นมอน ปิ้นมอนกระสับกระเสง ก็มันฮู้ว่ามันอ่อนเพลียเมื่อยล้าไปหมด ลุกก็โอย นั่งก็โอย อย่างตุ๊ลุงเนี่ย เอาลุกอย่างโง่อะ เอากุ่นลุกก่อนนะ กลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นต๋าสองจั้นไป ต๋าเฮานี่นะ ฟันก็สองหน คนก็สามขาเนี่ย โอยหนอ แปลว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต้านศรัทธาสาธุชน พุทธศาสนิกชนตังหลายว่า เปิ้นว่า ลอง อันนี้แหละเปิ้นเรียกว่าสัจธรรมแห่งชีวิตเนอะ ความแก่นำมานะ ความแก่ นำเอาความสวย ความงาม ความหล่อของเฮาคืนไปหมด ผิวพรรณวรรณะ เกิดเต่งตึงนะ ขาวผ่องปิ้นยองใย กับหย่อนยาน มีปานดำ ปานแดง ปานขาวนะ แล้วก็เหี่ยวแห้งไป นำมา นำความตุ๊กข์ ปิ้นหนุ่มปิ้นสาวเผาเสน่ห์นะ เดี๋ยวตุ๊ลุงจะจ๋ามแล้ว คันหูดังเฮา ความสุขสันต์หรรษาไปตวยนะ นำเอาของเฮาตี้ดีๆ ไปหมด พละกำลังเฮาก็เหมือนเก่าเหมือนก่อน ปิ้นปริศนาธรรมบทหนึ่งเปิ้นบอกว่า ไผได้พอง ขา ดำแล้วขาว ยาวแล้วสั้น มั่นแล้วคลอน นอนแล้วนิ่ง เอา เฉลยว่า ผมเนอะ ผมโหเนอะ ยามหนุ่มมันดำนะ ดกดำสนิทน่ะ ปอว่าแก่มาก็มันหงอกสูญซานอันนี้ ขาวโพลนไปหมดอะ ต๋าเกยผ่อไก๋ ผ่อไก๋ กับสั้นไปนะ เขี้ยวตี้มันมั่นคง ฟันของเฮานะ ปุดโต เขี้ยวคาราบาวลุยไฟ นะ หนังควายจี่นี่จะเน็ตอ่ะ บ่เดี๋ยวนี้ไปเอาได้ บริหารขากรรไกรเนี่ยเอาไม่ได้แล้วนี่นะ แล้วก็นอนบ่ดิ้นบ่โต้งก็ไปปิ้นสาง นอนดิ้นโต้งก็คือหมดลมหายใจ แน่ สรุปแล้วบั้นปลายชีวิตก็ต้องวางโตหื้อ สบายสบาย ไปยึดมั่นเนอะ พักผ่อนได้ลงเนอะ พักผ่อนเนอะ คือบ่โลภ บ่โกรธ บ่หลง ทำหื้อจิตใจของเฮาเนี่ยผ่องใสเนอะ ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม แล้วก็เข้าไปวัดไปวา ฟังเทศน์ฟังธรรม ถือศีล แล้วก็ศีลห้าศีลแปดก็ดี นะ ทำบุญสุนตานไป สุขภาพของเฮาก็จะเบิกบานนะ จิตใจของเฮาจะเบิกบานแจ่มใสเนอะ ดังบรรยายมาก็คงจะพอสมควรแก่กาลเวลา เรื่องสัจธรรมแห่งชีวิตก็อวสานไว้เพียงเต้าอี้เนาะ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงปุงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย สัจธรรมแห่งชีวิต มันมีนิมิตเนาะ สัจธรรมแห่งชีวิตนี่นะ จาติ ชรา พยาธิ มรณะ ก๋านเกิดแก่เจ็บต๋าย บ่ไหว ชีวิตของเฮามันเป๋นธรรมดา พ่องก็เกิดมาแล้ว เอาเจื้อเอาจาด หมอกฟ้าแมบยามเดียวก็มี เอ๊ะกะ พ่องก็บ่ได้ออกมาจากต๊องปอต๊องแม่สักกำ เมื่อต๋ายเฮาแก่ในต๊อง บ่หันโลกอันสดใสสักกำ อี้ก็มีเนาะ ศรัทธา พ่องก็โตเกิดมาแล้วก็อายุมั่นยืนยาว 70 80 90 มีโรคภัยไข้เจ็บก็บุญไผบุญมันเด้อ เอาละ เอาปอนธรรมไว้ก่อนเด้อ ศรัทธา เดี๋ยวก็จะว่าอันอื่นกันต่อไป เอาปอนธรรมไว้ก่อน สัพพีติโย วิวัจจันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อะภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว เอาปอนไปเป๋นตี้เรียบร้อย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พ่องก็ฟังกันอยู่ พ่องก็กินข้าว พ่องก็แหมกิน ทำอาหารการกินกันไป หลากหลายเนาะ วิถีชีวิตเฮานี่นะ ก็ฟังกันไป ศรัทธาต๋ามอัธยาศัย เอาไปวัดไปวายังได้มอบกันก๋าน อันนี้ฟังต๋ามอัธยาศัย เรียกว่าทุกอิริยาบถสี่ จะนั่งฟัง นอนฟัง ยืนฟัง เตียวไป เตียวมา เยกาน บ่าลอบตอบแต๊ไปก็บ่ว่ากันเนาะ บ่ต้องได้ใส่ก๋านติด เปิ้นปันปอนอยู่นำซ้ำอี้นะ เอี้ยเนาะ อ้าว ศรัทธาญาติโยม วันนี้เสาร์ห้า เสาร์ห้าวันศีลโดย เอาเนี่ยมาว่าเอากรรมหกประเภทก่อนเนอะ กัมโม นาวัตติ โลโก สัตว์โลกตังหลายก็ย่อมเป๋นไปต๋ามกรรม ตึงมื้อตึงวันนี้เฮาเกิดมาใจ๊กรรมเหมือนกันเนอะ ศรัทธา กรรมฮ้ายกรรมดี แล้วแต่กรรมไผกรรมมัน กรรมก็คือก๋านกระทำของเฮานี่แหละนะ ทำหื้อเฮาเกิดมาเป๋นอย่างอี้นะ บางคนเนี่ย โอ้ย คนเกิดมาร่ำรวยแต๊ ๆ แต่ก็สุขภาพบ่เอื้ออำนวย สามวันดี สี่วันเมื่อย สามวัน เจ็ดวันก็หมอนัด เอ๊ะ นั่นมันก็ ชีวิตก็บ่สมบูรณ์ ทั้งๆ ที่ว่ามีเงินมีคำแต๊ๆ มีเงินมีคำก็ซื้อสุขภาพบ่ได้ ศรัทธา เฮาเจ็บเป๋นยินอุ่นเนี่ยนะ ก็ตึงไข้ไปแต่เนอะ โฮงยาก็จำเป๋นต้องไป ประการตี้โฮงยาเนี่ยกะ ศรัทธาเนาะ เอ้า กรรมหกประเภท อันนี้ก็มันจะยาวเนาะ สามถ้อยบ่ได้ ทำแล้วเศร้าหมอง เนี่ย เปิ้นเรียกว่าบาปกรรม นี่ เฮาทำหยังไปก็ต๋ามเถอะ สมมุติว่าเฮาไปฆ่า สัตว์ ไปบุบหมา ฆ่าแมว เอ้ยนะ ทำไปด้วยความโกรธแค้นกา ทำไปด้วยความอารมณ์ชั่ววูบ ไปด่าปอตี๋แม่ อันนั้นก็บาปกรรมเนอะ ทำแล้วเศร้าหมอง ก็คือเรียกว่าบาปกรรมเนี่ย ถ้าเธอทำไปโดยบ่ฮู้คิงนะ เฮาขว้าง เดี๋ยวขว้างหลอก ถือว่าไก่ มันขึ้นเฮือนน่ะนะ โอ้ ดุ่นโดเข้าขว้าง เอาขว้างสาดได้นะ บ่ถูกก้านคอ ก็มันตั้งใจกา ไก่น้อยขึ้นเมาเนี่ย มันน้อยไก่ใหญ่วันนี้ อันนี้บาปกรรมเนาะ ต่อไปทำแล้วผ่องใสนี่เรียกว่าบุญกรรม นี่ ทำแล้วจิตใจผ่องใสแจ่มแจ้งเนอะ ปราศจากมาละมลทิน ยิ้มแย้มแจ่มใส ใสจุ่มใจบาน อันนี้เรียกว่าบุญกรรม ทำแล้วเป็นบุญเนอะ ศรัทธาเนอะ เหมือนกับเฮาได้ฟังน้ำฟังธรรมเมื่อกะ น้ำธรรมคำสอนเนี่ย ตุ๊เจ้าเพิ่นมาเตสน์มาเตสนาเนี่ย มันจะกำจุ่มกำแจงโด มันจะดุด่าว่ากล่าวไผ มา บ่ใจ้จาบโจ้ง มันได้ว่าของไผ ศรัทธา อันนี้เป็นน้ำธรรมคำสอนนะ ทำไปแล้วจิตใจผ่องใสสะอาด ปราศจากมาละมลทิน อันนี้เรียกว่าบุญกรรม นี่ แล้วต่อไปทำแล้วผูกพันติดตามเรียกว่าเวรกรรม นี่ เวรกรรมนี่ มันก็บ่ดีเนาะ เวรนี่ แต่ว่ากรรมนี่มันเป็นคำกลางๆ อยู่นะ กรรมดีเรียกว่ากุศลกรรม แต่กรรมบ่ดีเรียกว่าอกุศลกรรมเนี่ย แต่เวรกรรมเนี่ยนี่มันบ่ดีกันเนาะ ศรัทธาเนาะ ทำแล้วผูกพัน ติดตามเรียกว่าเวรกรรม เนี่ย เฮามาผ่อแล้วว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเนาะ มันติดตามเฮากู้ภพกู้ชาติ เวรกรรมเด้อนี่นะ ต่อไปทำแล้วโง่เรียกว่าอกุศลกรรม นี่ ทำแล้วโง่เรียกว่าอกุศลกรรม นี่ นี่ก็คือว่า เป็นสิ่งตี้บ่ดีอะนะ เป็นตังดำนะ คือเป็นตังบาป ต่อไปทำแล้วฉลาดเรียกว่ากุศลกรรม นี่คือกรรมขาวนั่นเองนะ เป็นกรรมขาวเนาะ กุศลกรรมนี่นะ แล้วต่อไปสุดท้ายทำแล้วดี แต่มีขั้นตอน ทำแล้วดีแต่มีขั้นตอนเรียกว่าพิธีกรรม แหม พอทำพิธีกรรมก็ได้มีพิธีกรรมขั้นตอนไอ้นั่นเนาะ พิธีกรรมตอนแรกได้ยินได้ก่อนนี่นะ จุดธูปจุดเตียนนะ อย่างใดอ่ะ ไอ้น่ะ นะ อันนี้คือหมายความว่ากรรม หกประเภทเนอะ นี่ เอา ต่อไปอันนี้ นำเสนออันนี้กรรมหนึ่งก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เอานิทานสักเรื่องกันเนาะ ก่อนจะพักเบรกนี่นะ ลองเอานิทานมาสักเรื่องละตัวเอ้ย นิทานสัง นิทานชาดก นิทานเรียกว่าอันนี้ เป็นนิทานเอกปัณณชาดก เอกปัณณชาดกสอน คำสอนของดาบส นี่ ดาบสนี่ก็คือเป็นนักพรตนักปราชญ์เนี่ยนะ เป็นฤๅษีชีไพรอย่างเงี้ยกันเนาะ ณ ชดาคารศาลา ณ ชดาคารศาลา ไอ้นั่นนะ ป่าอัมพวัน ที่เมืองเวสาลีปุ้น เมืองเวสาลี พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้ เปิ้นสอนหื้อพระทุตถะ นะ ทุตถะ ลิจฉวีกุมาร นี่ บุตรของพระราชาเมืองเวสาลี เป็นคนที่ว่า ว่าหื้อเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย มีใจความว่า ในอดีตพระเจ้าพรหมทัตนี่ก็เป็นราชาผู้ครองเมืองปาราณสี ส่วนว่าพระตถาคตของเฮานี่อยู่เกิดมาในตระกูลพราหมณ์ดอกนะ บวชเป็นฤๅษีบำเพ็ญเพียรอยู่จนว่ามีผู้ที่เลื่อมใสต่อพระมา ต่อกันมานะ พระเจ้าพรหมทัตเนอะ พญาเจ้าเมือง เปิ้นก็ ทราบเรื่องฮู้เรื่องก็เข้าไปเจิญเนาะ นิมนต์พระฤๅษีเนี่ยนะ ขอนิมนต์ต้านเจ้าเนี่ยไปสั่งสอนบุตรของตนกำเต๊อะ อันมันมีนามว่าทุตถราชกุมารเนี่ย ทุตถราชกุมารเนี่ยเป็นบุตร หรือว่าเป็นพระราชกุมารของพญาเจ้าเมืองปาราณสีนะ ซึ่งก็เป็นคนที่มีนิสัยหยาบช้ากระด้าง บ่เจอฟังใผ เป็นคนที่เอาแต่ใจโต เก่าหันแก่โต มีนิสัยหยาบช้า ก้าคะนอง เนี่ย บ่เจอฟังผู้อื่น โอ้ พระฤาษีจะมาดัดนิสัยจะได้นี่ พระฤาษีก็ อันก็ตอบรับกับพระมหาบพิตรไปว่า ตกลงโอเค ยินดีเช่น จะไป แล้วก็รับปากเนาะ รับปากว่าจะไปเป็นพระอาจารย์ พระอาจารย์อยู่ สอนนะ สอนหื้อดัดนิสัยกุมาร อยู่มาหั้นวันหนึ่งเนาะ พระฤาษีเนี่ยก็โจนนะ โจนพระราชกุมารออกมาชม ออกมาชมสวนอุทยาน สวนอุญญาณนี่ แล้วก็โจน โจนพระราชกุมารนี่นะ โอ้ จอสะเลมไหมเนาะ โอ้ กับหลับแย่ ไปสุมาเด้อ โอ้ จอสะเลมงาม ใบมันยอดมันก็งาม พระฤาษีก็ว่า นี่นะ ราชกุมาร เด็ดเอาใบสะเดา สะเดาก็คือสะเลมนะ เด็ดเอาใบสะเลมอ่อนเนี่ยมาใบหนึ่งเนาะ ใบสะเลมอ่อนนั้นเป็นไม้ชนิดที่ว่าขม ขมมากๆ หวานเป็นลม ขมเป็นยา เมื่อพระราชกุมารเด็ดมาแล้วก็ลองเอาเข้าพระราชปาก พระราชทานก็หาเนาะ เอากินเนี่ยนะ มันง่ายดีเนาะ ลอง พระกุมารลองเอาชิมดูสิ มันส้มหรือว่ามันหวานเนี่ยเนาะ พระราชกุมารก็หมดอย่างนั้น ม่วนอย่างผักแวนนี่กะ เอากับตำเต้านี่กะ เอาเข้าใส่ปาก ปุดโต้ กิ้วจะจิกันแต๊ ปุดโต้ จูกันไป จูกันงาวนี่ ปิ้นโขดปิ้นเกลียดว่ะ ปิ้นโขดปิ้นเกลียดหื้อตึงเก๊าสะเลม ตึงพระอาจารย์โลด พระราชกุมารนี่เปิ้นมีจิตใจหยาบช้า หยาบกระด้างอยู่แล้วเนาะ โอ้ เมื่อว่ามันปิ้นอย่างอั้นแล้วนะ คายขว้างทิ้งทันที ทิ้งกับขว้างอันเดียวกันเนาะ ก็เลยรีบคายทิ้ง ปูนน้ำลายออก เถ้ย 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 มันปิ้นใบอย่างเนี้ยนะ คุมแต๊คุมวาไอ้เนี่ย มันคุมแหมอย่างนี้ดีกา นี่ ปดโต้ เลยสั่งหื้อคนตังหลายเนี่ย สั่งหื้อขุนหารน่ะ ขุนทันตังหลายเนี่ย ขุนหาร มาปากั๋นมาถอน มาขุดเอาออก ออกตึงหากตึง เก๊าหมดเลยเน่อ ทิ้งไปเลย เอ้ยว่ะ แต่มาขุดเก๊าสะเลมต้นนั้น เก๊านั้นนะ เพราะว่าโกว่ามันใหญ่มาแล้ว ต้นสะเลม ต้นสะเดาต้นนั้นนะ ถ้ามันยิ่งโตขึ้นมาแล้ว มันจะมาผลิตยาพิษร้ายแรงว่ะเนาะ ออกมาว่ะ ดู เอา เปิ้นปลูกกั๋นนำซ้ำนั้นสะเลมนี่นะเจ้าเอ้ย มันจอมาเนี่ย โธ่ ใส่ย่ำใหญ่อะ ก่อน บอกหื้อเสนาอามาตย์ตังหลายเนาะ เปิ้นปิ้นราชกุมารเนาะ ปากั๋นเอาขอบกมาขุดมาเลย ทำลายมัน ขุดออกตึงหากตึงโคนเลยกะ พระฤาษีจึงเปรียบกุมารเน่อ เปรียบกุมาร นี่แหละราชกุมาร ต้านก็เหมือนกับต้นสะเดาเน่อนะ หากว่าประพฤติตนเช่นนี้ต่อไป พอสักวันหนึ่ง จะมีใผสักคนใดคนหนึ่งจะมาโค่นล้มพระองค์เช่นเดียวกันหั้นเองเนาะ ทำหื้อพระราชกุมารกึ๊ดได้สติขึ้นมาทันทีนะ เออ แต่เนาะ เฮาทำเปิ้นแล้ว เปิ้นทำเฮาตอบ มันจะเป๋นจองล้างจองเวรกั๋นไป ก็เลยกลายเป๋นคน กลับมาเป๋นคนดี เป๋นคนว่านอนสอนง่าย ตั้งแต่บัดดลนั้นเป๋นต้นมา จบ สาระ ในกาลต่อมาราชบุตรนั้นตี้ดุร้ายนั้นก็คือ ครั้งนั้นก็คือพระทุฏฐลิจฉวีกุมารนี่ ส่วนว่าพระดาบสผู้กล่าวเตือนหื้อสติกุมารนั้นก็คือองค์พระตถาคตนั่นเอง ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกหื้อฮู้ว่า ผู้ที่ชอบทำร้ายผู้อื่น ย่อมถูกผู้อื่นจะมาทำร้ายตอบเช่นเดียวกัน จบ ศรัทธา อันนี้เป๋นอันนิทานธรรมเน่อ ศรัทธานะ เป๋นนิทานธรรม มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเน่อ จบลงไป ก็เดี๋ยวก่อนในชั่วโมงที่สองนี่ ตุ๊ลุงจะเล่าเรื่องเศรษฐีหลงโลกนี่ เศรษฐีนี่ อันนี้อันเราเอิ้นไปตางหลายหลายด้อยบุเนาะ เศรษฐีหลงโลกนี่ เปิ้นไปขอกับเตวดาเทพยดาตังหลายว่า ข้าเนี่ยขอเต๊อะ ขอหื้อข้านี่อายุได้ 1,000 ปี อะ ข้าได้ 1,000 ปีก็ได้ ปะโธ่ ก็มีข้อต่อรองเนาะ ตังอัน เตวดา เทพยดาตังหลายก็มันมีแล ท่านเศรษฐี คนเฮานี่อายุนี่มันบ่เกิน 100 120 ก็เสร็จออก ต๋ายออกอี้นะ บ่เอา บ่เอา โต้ ปะโธ่ ขอเต๊อะ ขอได้ 1,000 ปีน่ะ มันจะเป๋นจาใด ก็เดี๋ยวอดถ้าฟังเด้อ ตอนที่สอง จะเตรียมทำเรื่องเศรษฐีหลงโลกเนาะ แต่ตอนนี้ตุ๊ลุงจะหยอบย่างก่อนเนาะ เพราะว่าจบเวลา ก็เดี๋ยวตอนสองก็มาปะกันใหม่เนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่เอาสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ใส่เข้าไป ตางอัน แม่ขจารย์โมเดิร์น เปิ้นก็จะเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์กันต่อไป เดี๋ยวมาปะกันต่อเนาะ ชั่วโมงที่สอง ตั้งแต่ 7 โมงครึ่ง ทุ่มครึ่งเป๋นต้นไปเนาะ เจริญปอนกันเน้อ